Tanai tingmik, haikum mahuan lutao lam liu-e, siujiu i malum bam liu-e. Sidi nangniu na kheng siu khaibo tieng na, haikum mahuan lutao lanjiu bam-e, chiu rai lang maga nangniu su thank you nai, Rapiu gu lungsa hai, raiboga mandujiu dinsi khai-e. Chiujiu scripture na si pu hai kenmui na keng kum khai ne. Chiujiu agu rapa mabo suang a khang thiu na, i kum makhum kum sai na kakeng thiu khai ne. Chiu khai. Tingge lam bambo, ringjiu bambo, aliu pi Tingwang Jehovah. Nzan san sudi thank you e, nangniu haikum ma pahuan kuibo, padam kuibo lutao raleng pikhai bam leng jeng nang sudi thank you e. Nangniu liu ringting kasan, pahuan kasan pikhai. Wa nadi chiniubo, charing yen chunjubo hajiu haikum mahuan, padam kuibo lutao kalan bam leng jeng nang sudi thank you kaloi lan-e. Chamaina haijiu kha, haikum mahuan kuibo, lutao ngam lakjiu, chapiu kin juanjiu, kaphuijiu, bammai kengjiu bambo-e chiudi, nangniu haikum ma aliu nang gu sam, king raleng, ra raleng pahuan pikhai bam leng jeng nang sudi thank you e. Chiujiu agibo huan ne chiudi, paleng paleng haibo hall ga gu khai mi hina, pagu problem thiujiu bammai si bam ta lakge, papi thiujiu bammai si bam ta lakge, chariujiu bammai si bam ta lakge, sikum hina haibo hall ga wang khai mi hina, nangniu healing thiukhaijiu wijiu kalang ngam rabo leng, kadam pi kabo chiujiu nang ku theng-e, chiujiu tuhoi, aliu na, rakum rabo chiu kum ralo, nang akhat thiukhai si rabo. Amen. Tasibo Christmas. Tasibo Christmas chiu-e. Tanai gu Christmas gu theme hai. Tasibo Christmas chiu ise ning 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 palak. O, mi tasibo Christmas chiu na khatdi chiu khai ndai mara, tasibo Christmas chiu ra. Chiudi rabo piu na theme gu lamga rakum khaiboga o. Haibo su tasibo Christmas chiujiu delo chiujiu. Sisana i pagu text sipai, hai, agu sipai, asuangga rani kuibo sipai, asaiga ralan gu sipai sina, tasibo kalo chiujiu pana, tien khang khaibo sa, tasibo, hina side chiudi, tasibo Christmas chiubo kalo chiubo sa alungchun ga, khaising chiu ngam lakbo sa, di khora pa kalo chiusa alungchun ga, bam masa ra, rakhaibo sa o, haisa tasibo Christmas de chiusa rasan siak khai ne. Theme gu lamga, ralai lam pina rakhai ne, nsuan ralam ga puina, Jesu Khrista chiu maksai Tingwang jaomakbo bamga wa, jaomakbo bamga, jao hai wa kam ngam lakbo hai chiu gu lamga si rakhai-e. Hai, Jesu Khrista, Mary. Jesu Khrista dekum puan wanglo chiu lamga, tasi gu lamga, railam ba piu na ra, mui na rakhai-e. Chiujiu thainai tingmik ga ina ralam labo sina. Tingwang chamaidung thiu-e chiubo gu lamga ina agu topic ga haisa. Hai, Philippi mai text na, Philippi mai kane gu miniu gana kakalai ina tanai ralam labo sina.